Mw van Thit bi meh mw phit vang. Mw van Phahat meh mw pahat pahaan luuksit dé' Phra' Yésu tra' kracak kracaay, pho' Phra' Yésu thwk grwp thwk ñip. Lè' mw van Suk meh mw thuk long thuk hrñwam, looy vang l'ngiñ l'ngooy, pho' Phra' Yésu thuk phaan. Guuñ yo' mat, sbat yo' ti'. Ngoh s'oong kangkhèèn, cndruh. Nam nam ge. Plak, plak, plak ti' baar blah, krvèh pa' baar. Môngkut crla' séh. Lèk yeng da' s'oong kangkhèèn. Vat kléév kléév, pa' côôn baar gôn. Haan, tèc hrñwam. Ngop. Sbuk du' lèèv ngwan van Phahat. Baang gôn gông yèt cngeen gôn gi go' rak smee hmwan Yôhan kap Pitô. Tè Pitô go' patisét Phra' Yésu. Gi saphaap dé' Phra'cau dé' i' lè' gôn tittaam ge. Ge juur keet phwa ci haan. Am meh juur keet phwa ring khwan ah kmra' ah khrop khua ah jè' ah koon. Pe', ô' juur keet sapho', ô' ci juur haan, ô' ci tèèng viak dé' ô', mwa añu' 30 pi, lè' 33 pi, phaay nay 3 pi kap 4 'nwan gni', lè' ô' ci haan da' mw van Suk. Pho' mw van Suk meh mw gôn Jiiv hlian da' Éjip. Thuk gôn tong phaan tô kè'. Tlôh, añu' 1 pi, lè' borisut, pe' tamni'. Aan nangsw Ôpphayôp bôt 12 kho 1 juur bwp leey. Lè' moot maam tô kè' ni' da' vông kôp gaang, da' prlông loong beh loong tal loong kni'. Phwa thévada ci yoh gaang gme' guuñ ah maam gni' lè' am phaan koon traan da' gaang gni'. Tè gôn Éjip haan lôôc koon traan, tang tè koon kasat root koon khothaan haan lôôc. Lè' mèèn mw Phra' Yésu haan meh mw no phaan tô kè'. Lang caak no phaan Phra' Yésu hôôc, no go' gaay phaan tô kè', phaan tô kè'. Thi thè Phra' Yésu lè' meh tô kè' gni' lè'. Yo' Israél phaan tang tè Môsé mok 'noon tèèng. Tô kè' gni' tong meh tlôh. Tô kè' gni' tong añu' 1 pi. Tô kè' gni' tong pe' tamni', pe' daang phrooy. An meh tô kè' borisut. Gi khw phaap léng thwng Phra' Yésu. Tè mw gni' meh mw Paska dé' Jiiv. Phaan Phra' Yésu hôôc, gaay phaan tô kè'. I' Khristian, i' am campén phaan tô kè' phwa dé' maam ni' gaay samla' laang baap i' hmwan Israél. Nay Phra' Yésu Khrit Cau haan da' s'oong kangkhèèn dèèn i', meh tô kè' gni' lèèv. Tè da' Phra'khamphi mang meh camlong, meh phaap camlong. Tô cing meh Phra' Yésu. Haléluya. Sanraseen Phra'cau. Phra' Yésu meh tô cing. Yang Yôhan mwa ge guuñ Phra' Yésu ñaang gaay, ge cinggul an sbuk ge da' nangsw Yôhan bôt 1. Yèèng mè, gnaay meh tô kè' dé' Phra'cau, thi ci rap baap dé' manut da' lôôk gi sih. Phra' Yésu meh tô kè' thi ci klaang baap i' dôôy dé' maam ge. Am meh maam tô kè'. Hibru bôt 9 bôt 10 aan leey. Am campén ci tong dé' maam tô kè'. Maam Phra' Yésu môôy bat cuk. Tè kè' thuk pi Israél ci tong phaan tô kè'. Samla' laang baap no. Laang baap palôhit i' twm, lè' go' laang baap prasasôn dôôy maam tô kè'. Tèèng gaay lway lway. Phra' Yésu juur meh tô cing, no go' am rap, patisét, am bo พันผิด ไหน พระเยซูตั้งใจแล้ว จีจุรหานมื้อกินี้ มื้อน้องเฮียนจากอียิปต์กินี้ ครบมื้อกินี้ ครบมื้อกินี้ และพานตัวแกะตัวแบะ และเบอะข้าวจี่อำอะเซื้อแป้ง คือเลาะพระเยซูบริสุทธิ์ อำอะมลทิน สะนั้นอีคริสเตียนจึงเบอะ ศีลมหาสนิท โบสถ์ทงโป่งเจอ โอกุย โอเลาคิเมอมื้อวันจันทร์ วันที่ 6 โอกุยอาจารย์เพชรแต่งพิธีมหาสนิท และโอกุยผู้ปกครอง โลจจุมกนตะโบสถ์นี่ อำโลจ ผู้ปกครองหนิง ผู้ปกครองทองดำ ผู้ปกครองน้อย และ คณะกรรมการจับจอกแจกและข้าวจี่ ตะโบสถ์ทงโป่ง ขอบคุณพระเจ้า เอาละพี่น้อง นี่คือวัน Easter Day เมอะมื้อที่อีไซซะนะ สิกี้ จะอ่านพร้อมเยาะหนังสือลูกาบท 24 เกี่ยวเรื่องพระเยซู เวจกายจากหาน มื้อวันอาทิตย์จะสรวด เมอะมื้อสง่าราศี เมอะมื้อภูมิใจ เมอะมื้อไซซะนะ และเมอะมื้อ ดุกนซื่นซมยินดี Rejoice in the Lord. Praise the name of Jesus. ขอพระเจ้าอวยพร เอาละ ขอสมายเลอะ โลจจุมกน กอนกึมมุ ตุสรี ลึงยัดดาลาว ไทย จีน เวียดนาม อเมริกา แคนาดา ฝรั่งเศส ขอพระเจ้าอวยพร โลจจุมกนว่า อันลำเบอะเลอะยัด วันคืนพระชนม์ เมอะวันดุกนจะต้องตื่นเต้น และดุกนฮ้องเพลงไซซะนะ และ ดุกนจะต้องอะความหวัง และอะอนาคตดาองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เปลี่ยนซิงเมอะพระเยซู จะรอดพ้นจากโฮรยมารซาตาน และมาบ และนรก และการตัดสิน โดยซิงเมอะพระเยซู ຮາເລລູຢາ. ຂໍພຣະເຈົ້າອວຍພອນ. ຂອບໃຈມາກ ກົດແຊຣ໌ ກົດໄລຄ໌ ແລະຄອມເມັ້ນ. ຂອບຄຸນພຣະເຈົ້າ ດຸສິ່ງດຸຢ່າງ. ຂໍພຣະເຈົ້າເສີມກຳລັງ. ໂອເຄ ອ່ານພຣອມເຢາະ ລູກາ ບົດ 24. ແຕ່ຮຸ່ງເຊົ້າຂອງວັນຕົ້ນສັບປະດາ ວັນອາທິດ ພວກແມ່ຍິງເຫຼົ່ານັ້ນໄດ້ໄປ ຍັງອຸບໂມງ ພ້ອມທັງຖືເຄື່ອງຫອມທີ່ພວກຕົນຈັດຕຽມໄວ້ແລ້ວໄປນຳ. ພວກນາງເຫັນກ້ອນຫີນໄດ້ຖືກກິ້ງອອກຈາກປາກອຸບໂມງແລ້ວ. ດັ່ງນັ້ນ ພວກນາງຈຶ່ງເຂົ້າໄປ ແຕ່ບໍ່ເຫັນພຣະສົບຂອງພຣະເຢຊູເຈົ້າ. ເວລາຍິງເຫຼົ່ານີ້ ຢືນຄິດເຖິງເຫດການນີ້ຢູ່ ໃນທັນໃດນັ້ນກໍມີຊາຍສອງຄົນຢືນຢູ່ໃກ້ພວກນາງ. ຊາຍສອງຄົນນີ້ນຸ່ງເຄື່ອງເປັ່ງປະກາຍຈົນເຫຼື້ອມຕາ. ດ້ວຍຄວາມຢ້ານທີ່ສຸດ ພວກນາງຈຶ່ງກົ້ມຂາບລົງພື້ນດິນ ແລະຊາຍສອງຄົນກໍກ່າວວ່າ ເປັນຫຍັງພວກເຈົ້າຈຶ່ງຊອກຫາຄົນເປັນຢູ່ໃນໝູ່ຄົນຕາຍ? ພຣະອົງບໍ່ໄດ້ຢູ່ທີ່ນີ້ ພຣະອົງເປັນຄືນມາສູ່ຊີວິດແລ້ວ. ຈົ່ງລະນຶກເຖິງຖ້ອຍຄຳທີ່ພຣະອົງກ່າວແກ່ພວກເຈົ້າ ເມື່ອພຣະອົງຢູ່ໃນແຂວງຄາລີເລວ່າ ບຸດມະນຸດຕ້ອງຖືກມອບໄວ້ໃນມືຂອງບັນດາຄົນບາບ ແລະຖືກຄຶງໄວ້ທີ່ໄມ້ກາງແຂນ ແລະໃນວັນຖ້ວນສາມກໍຈະເປັນຄືນມາສູ່ຊີວິດ. ແລະແມ່ຍິງເຫຼົ່ານີ້ກໍລະນຶກເຖິງຖ້ອຍຄຳຂອງພຣະອົງ. ພວກນາງຈຶ່ງຈາກອຸບໂມງກັບເມືອບອກເຫດການເຫຼົ່ານີ້ທັງໝົດແກ່ພວກສາວົກ 11 ຄົນ ແລະຄົນອື່ນໆ ທັງໝົດດ້ວຍ. ພວກແມ່ຍິງທີ່ມາບອກຂ່າວນີ້ມີ ມາຣີໄທມັກດາລາ, ໂຢຮັນນາ, ມາຣີແມ່ຂອງຢາໂກໂບ. ພວກແມ່ຍິງຄົນອື່ນໆ ທີ່ຢູ່ກັບພວກນາງ ກໍເລົ່າເຫດການ ຢ່າງດຽວກັນນີ້ແກ່ພວກອັກຄະສາວົກ. ຝ່າຍພວກອັກຄະສາວົກບໍ່ເຊື່ອຄຳເວົ້າຂອງພວກນາງ ເພາະຖືວ່າເປັນຄຳເວົ້າເປົ່າໆ. ເປົ່າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ເຊື່ອ ຄຳເວົ້າເປົ່າໆ. ແຕ່ເປໂຕໄດ້ລຸກຂຶ້ນ ແລະແລ່ນໄປທີ່ອຸບໂມງ ລາວກົ້ມລົງ ແລະເຫັນແຕ່ຜ້າພັນພຣະສົບເທົ່ານັ້ນ ແລະລາວກໍກັບຄືນເມືອເຮືອນດ້ວຍຄວາມປະຫຼາດໃຈທີ່ສຸດ ຕໍ່ເຫດການທີ່ໄດ້ເກີດຂຶ້ນນັ້ນ. ພຸ້ນ. Mă lăng kon ăm sia. Mă lăng kon ăm dưm. Mă lăng kon sông say. Ba io nak than Phra Yesu jing lai sa bok: Tha bo a khwam sia nam klong pakat sa tolo, bo sang mok gin jur kruk ta thale, ko chi jur. Mem gi le pơ khwam sia. Mơ lưng khwam guñ. An o guñ o chi sia. An o chap o chi sia. An o bơ̆n bơ o chi sia. An o bơ̆n den o chi sia. An o bơ i. An o guñ i. An o mah i. An o bơ̆n i, o chi sia. Gini bi mơ khwam sia, mơ khwam guñ. Khwam guñ bi mơ khwam sia. Khwam sia ăm guñ, khwam guñ ăm sia. Đei tang yo lăm tang. Kho Phra Cau métta, sathukaan Phra Cau, khoopkhun Phra-ông samlap phrakham Phra Cau kiaw rwang van Easter Day, van thit, mw an bi' phit vang, tém lôn duay khwaam vang, swn sôm ñindi phro' Phra Yésu sana khwaam haan, sana baap, sana hrôôy, lè' nam khwaam root phôn, sivit niran, aphay baap, thay baap, kalaang baap, lè' sana hrôôy, sana baap, sana khwaam haan. Kho Phra Cau uayphoon phrakham Phra Cau. Athithaan nay sw Phra Yésu Khrit Cau, amén. Ngen sruat nay van athit no ryoh ryoh. Ma' cmkwn nay, cmbro' am yoh, saavôk am yoh. Ma' cmkwn rak Phra Yésu, rak côn mw haan. Rak côn sih ntu' rmaan. Saam mw lè' no yoh, yoh cam mw. Amwan yoh mw thi saam lè' no yoh, cam mw yoh yèèng phau. An mwt nam ôp nam hoom, an mwt raang soong. Yoh cir ngoor ah thahaan nay ñaam, bo gaay khit tang meh, bo viang meh, ô' ci lôôc trloong va, am meh, i' rak Yésu, i' sr'éng ge, i' meh luksit luknoong ge. Ki ni' bo hmaan uun khi, i' ci yoh bualabat rapsai trloong ge, thamnoong ni', tè thahaan la so tè yoh ca panha na. ພວກນາງເຫັນກ້ອນຫີນໄດ້ຖືກກິ້ງອອກຈາກປາກອຸມົງແລ້ວ ດັ່ງນັ້ນພວກນາງຈຶ່ງເຂົ້າໄປ ແຕ່ບໍ່ເຫັນພະສົບຂອງພະເຢຊູເຈົ້າ. Thwa gi yoh mw thi saam sruat van thit yoh, uy, bi' ah glaang lam, guut ki ni', paang. Uy, thahaan ñaam du' lôôc, phro' thahaan ñaam twn tôkcai, théévada tèèng ya' no du' ya' than. Ma' cmkwn guuñ tôkcai. ເວລາຍິງເຫຼົ່ານີ້ຢືນຄິດເຖິງເຫດການນີ້ຢູ່, kamlang trget rwang gi ko', da' cmwan hni' ni' ko' ah cmbro' kbaar gôn dwn leh phuak no, de' khrwang bray phaa may briang ra'a trbah côn lông, ໃກ້ພວກນາງ ເປັ່ງປະກາຍເຫຼື້ອມຕາ, sndrial mat lôôc. Ôôy, ge mani meh khrwang ge blia thè, côn sndrial pa mat, côn mat sndrial va san tho. ດ້ວຍຄວາມຢ້ານທີ່ສຸດ ພວກນາງຈຶ່ງກົ້ມຂາບ ລົງພື້ນດິນ ແລະຊາຍສອງຄົນກໍກ່າວວ່າ. Ooy, cu' yuun tri nat nat. Théévada lau nè' bo, phi noong cwn leey. Tèèng hmeh phuak bo ya sook ha gôn brwal da' moon gôn haan? Tèèng hmeh phuak bo ya sook ha gôn brwal da' moon gôn haan? Tèèng hmeh bo sook ha gôn brwal da' moon gôn haan? Thuut svan raay ma' cmkwn si ha rw gôn ni'. Bo ya sook gôn brwal da' moon gôn haan. Gôn brwal ge toong yat da' moon gôn brwal, thamnoong ni'. Swng ge sih ni' ge swng ge phakphoon, tloot gaay am bwan phak môôy bat. Yat pwp phñaat, yat cooy gôn. Ge gleh hlu' da' s'oong kaangkhèèn lè' hlu' da' umôông saam pswam. Pho' hmeh? Cim hlo' haan sah ge cu' puat nam hmeh, lè' ge tèèng an gôn phit vang nam hmeh, lè' ge tèèng an sôôk sau nam hmeh. Phra Yésu neeng. Phi noong eey, Phra Cau de' i' am meh Phra Cau thi haan. I' am bualabat rapsai Phra Cau thi haan am vér gaay caak haan. I' bualabat rapsai Phra Cau thi haan lèèv vér gaay caak haan. Kho Phra Cau uayphoon. Phra Yésu sana, Phra Yésu sana, Phra Yésu sana phrañamaan. Phra Yésu sana, Phra Yésu sana, Phra Yésu sana phrañamaan. Alleluia, alleluia. Phra Yêsu sana phayaman. Halleluia. ພຣະອົງບໍ່ຢູ່ທີ່ນີ້. Phra Yêsu am yat ki leo. ພຣະອົງເປັນຄືນມາສູ່ຊີວິດແລ້ວ. Phra Yêsu wer gai chak han leo. Chong tơgăt rot kơ ro slo thi Phrong bươn dê lao to phuak bo, mưa Phrong yat ta khweng Galili gini sa mak bat i am tơgăt rot hro mok, hro tin, phra kham di Phra Châu. Te yo rek Phra Châu, yo rek mơ Christian, yo da bot. Sa di mơ gon rap sai Phra Châu, te am chư, am chăm, leh am teng tam thoi kham phra kham Phra Châu mok. Mươn thewada lao: Phrong am yat ang khi. Phrong wer gai chak han leo. Bo tơgăt rot kơ ro slo thi Phrong bươn dê lao to phuak bo, mưa Phrong nong yat ta khweng Galili sa, Bút Mơnut tong thưk mop wei. Kho thot phi nong, ya. Bút Mơnut tong thưk mop un da ti de banda khôn map, leh thưk khưng un thi da song kang khen, leh da mư thuan sam go chi wer gai a siwit ik. Chư yo ki? Am mo, yo rek. Mot rang song yo pla. Mot om nam op nam hom yo. Sattha Phra Yêsu, rak Phra Yêsu, sattha Phra Yêsu, hoch am sưa hro slo gơ son, am sưa hro slo gơ mok. An mô băt iăt kơ. Sattha kăp sưa tang yo ne, phi nong. Sưa sưng gơ mok, sưa sưng gơ tin, sưa phra kham gơ, mak kua chi sattha. Yo bôt kal briăng. Thwai go ăn kal briăng. A wiăk teng da bôt teng kal briăng. An mơ lơi joi joi kal briăng, mă ơn sattha gơ đi. Te mă khuam sưa, am dum hro mok hro tin đi Phra Châu. Sawok bep ni. Mok leo, Bút Mơnut chi tong thưk mop un đa banda gon map, leh thưk khưng un đi song kang khen, leh mư thuan sam gơ chi wer gai chak han a siwit ik. Chư yo ki? Am mo. Sattha, chong rak phakdi, sưsat, hoch am sưa hro mok hro tin đi gơ. Hai, phi nong, săn mă gon Christian, sattha Phra Yêsu, sattha satsana Phut, sattha ta gini, sattha wat ginai Phut, sattha bôt gini, te am sưa phra kham Phra Châu thi Phra Châu mok, mư ni om phi nong. ແລ້ວແມ່ຍິງເຫຼົ່ານີ້ ກໍລະນຶກເຖິງຖ້ອຍຄຳຂອງພຣະອົງນັ້ນ. See? Leo ma chămkưn gini go tơgăt rot phra kham Phra Châu thi Phra Yêsu mok. Amen, halleluia. Leo go tơgăt rot phra kham thi Phra Yêsu mok. ພວກນາງຈຶ່ງຈາກອຸໂມງກັບເມືອບອກ ເຫດການເຫຼົ່ານີ້ທັງໝົດແກ່ພວກສາວົກ 11 ຄົນ ແລະຄົນອື່ນໆທັງໝົດດ້ວຍ. Mưa wela tơgăt pup, chư tai gai, mươn sawok bar gon yo da mương Emmaus ni le. Mưa bưp gui mư gu, tai gai. Sawok kim, ma chămkưn phuak kim man yo wer gai, tưn ten. Thewada mok leo, ya, gai mok. Kho Phra Châu metta i, chi an i mơ gon sưa mak kua sattha plao. Kho Phra Châu uaiphon. Amen.